Espérant, espérant, tene sa tene: Zia mbeto, ye oko ayeke si na mo pepe. Zia mbeto, ye oko asi na mo pepe. Ne crains rien, car rien ne t'arrivera. Espérant, espérant, quelle que soit situation so mo yeke traverser, zia si mbeto asara mo ape. Zia si mo gi be ti mo ape. Nzapa ayeke lakue na mo. Lo tene, fade ni yeke zia mo pepe. Fade ni yeke girisa mo pepe. Nga na ya ti atënë kue ti ye so ayeke si, mo lingbi ti tene: Seigneur ayeke lakue na mbage ti mbi. Mbeto ayeke sara mbi pepe. Mama, zia mbeto, Nzapa ayeke toujours nduru na mo. Nyen la mo yeke gi be ti mo nyen? Nyen la mbeto ayeke sara mo? Mo yeke oko ape. Nzapa ayeke na mbage ti mo. Lo tene fade ni yeke zia mo pepe. Na ya ti problème so mo yeke traverser so Nzapa ayeke daa. Lo mu tënë, lo tene ni yeke zia mo pepe. Na ya ti situation so mo yeke traverser Nzapa ayeke daa. Fade Nzapa ayeke mu na mo ngangu ti sigi na ya ni, na iri ti Jésus. E baa Moïse. Moïse asara mbeto ti kiri na Egypte. Mama, tënë ti Moïse abaa amolenge ti Israël so na ya ti ngbâ ayeke pika ala. Lo ga lo gbu mbeni turugu ni, kungbi poko ti lo, ngbâ lo fa lo. Tënë ni ague asi na mê ti Pharaon. Pharaon so ayeke tongana baba ti Moïse, tongana zo so lo gue bâ ndo na mbê ti Moïse. Lo tene Moïse ague ti sara so. Donc, ala ga na ni li ti Moïse, lo hunda ti fâ li ti Moïse. Na mbeti ti Exode 2 verset 15, lo tene ala ga na ni li ti Moïse, azia li ti Moïse na nginza. Zo so aga na li ti Moïse, lo wara nginza. Moïse akpe. Moïse akite, ahon, ague yo. Lo gue na mbage ti kodro ti aMadian. Lo kpe ngbanga ti Pharaon aye ti fâ lo. Moïse asara mbeto ti Pharaon, Moïse akpe. Awa. Nzapa atene na Moïse, zia mbeto. Na mbeti ti Exode 3 verset 11, Nzapa atene na Moïse, kiri, gue mo tene na Pharaon ti zia molenge ti ni ti sigi na gbe ti ngbâ. Moïse atene na Nzapa atene, ah, Pharaon so ahunda li ti ni, mo kiri kâ mo toka ni kâ? Nzapa atene na lo atene, zia mbeto. Fade Pharaon so, lo yeke changer gbungo li ti lo. Pharaon so abâ mo kozo tongana kua zo so ayeke gi lo ti fâ lo, Pharaon ayeke changer gbungo li ti lo. Pharaon ayeke changer bango ndo ti lo na mbage ti mo. Pharaon ayeke changer décision ti lo na mbage ti mo. Mbi hinga ape situation so mo traverser. Azo so si ala yeke contre mo, azo so si aye ti tene mo avancer ape, azo so ayeke kanga na mo, akanga lege na mo. Ala yeke changer décision ti ala na iri ti Jésus. Ala yeke changer gbungo li ti ala na mbage ti mo na iri ti Jésus. Sara mbeto ape. Nzapa ayeke na mo. Nzapa atene ni yeke zia mo ape. Na ngangu ti Nzapa so na mo so, ala yeke changer décision ti ala na iri ti Jésus. Ita, ye oko ayeke si na mo ape. Moïse ague ti zi amolenge ti Israël na gbe ti ngbâ. Moïse so agi li ti lo so, lo linda Egypte ti gue ti tene tënë na Pharaon: Zi amolenge ti Israël ti tene ala gue asambela Nzapa. Ye oko so si Pharaon ape sara lo ape. Moïse so akiri so, ayeke Moïse so lani kozo si Pharaon atumba so ape. Moïse so akiri so parce que lo kiri na présence ti Nzapa, lo kiri na ngangu ti Nzapa. Ye oko ti tene asi na lo ayeke daa ape. Pharaon achanger décision ti lo. Pharaon ague ti négocier na Moïse. Moïse so fade agi ti tene afâ lo. Pharaon ague ti négocier na Moïse, fadeso ti tene lo, Moïse ala signer comment, accord ti tene abâ comment amolenge ti Israël asigi. Azo so si akanga mo lege so, azo so si aye ti tene mo yeke avancer ape, ala yeke changer gbungo li ti ala na mbage ti mo na iri ti Jésus. Azo yeke duti étonné. Atene kobela so mo yeke sigi na ya ni ape. So e bâ lo so, état so ni gue ni bâ lo na mbeto ti gbugbura ni. Ita, lo peut ti changer ape. Mais gbungo li ti ala yeke changer na mbage ti mo. Tënë ti so Nzapa ayeke zi mo na ya ni, Nzapa ayeke zi mo na ya ti kobela so. Ala kiri akura ala bâ mo, ala yeke tene non, est-ce que zo so biani so, zo ti malade so laa, zo ti kobela so laa? Ye so ayeke si na mo na iri ti Jésus. Mbi hinga ndo so mo yeke daa ape. Ma tënë so azo atene ape. Nzapa so mo yeke na ni so ayeke kota. Nzapa ayeke baa mo nde. Fade Nzapa ayeke zi mo na ya ti situation so. Et gbungo li ti azo ayeke changer na ndobe ti mo na iri ti Jésus. Ala yeke baa mo ande ti gue ti célébrer mariage ti mo. Est-ce que molenge wali so laa na mairie laa? C'est comme si lo so na tere ti da ti e so laa. Mbi hinga lo lo laa ape, ayeke mo laa. Azo ayeke gi li ti ala ande na mo. Ayeke hinga comment ye so Nzapa ayeke sara ti zi mo na ya ni ape. Mais Nzapa so mo ma na be na lo so, fade lo yeke pusu azo so ti zia kamene na ndö ti ala. Décision so ala mu na mbage ti mo, gbungo li so ala mu na mbage ti mo, tënë so ala tene na ndö ti mo, ayeke changer na iri ti Jésus. Ita, Espérant. E baa so mbeni zo so airi lo atene zo so ayeke baa ndo ape. Zo so lo baa ndo ape. Lo yeke gue lakue na temple, lo yeke tara ndo, lo yeke hunda nginza. Ababa ti lo adu lo, le ti lo akanga. Lo kono na ni tongaso. Jésus aga. Na ya ti Jean 9, verset 25. Jésus aga azi lo. Jésus atouché lo. Jésus asambela na lo. Jésus asara si le ti lo azi. Lo komanse ti tene lo baa ndo. Apharisien aga na mbage ti e, ague ahunda ababa ti lo. Atene, est-ce que ayeke vrai molenge ti ala so laa wala mbeni zo nde laa? Parce que e hinga molenge ti ala. Lo baa ka ndo ape. Lo tambula ayeke na canne, lo yeke tatara ndo laa, lo yeke hon. Mais asara tongana nyen si lo tambula na canne ape? E baa lo kâ lo yeke dodo. Ababa atene, oui, so ayeke molenge ti ani. Azo ayeke changer gbungo li ti ala na mbage ti mo. Apharisien achanger gbungo li ti ala na mbage ti aveugle so. Zo so lo baa ndo ape, waziba. Fadeso le ti lo azi, Nzapa achanger le ti lo, asara si décision so azo apenser na mbage ti lo, gbungo li ti azo apenser na mbage ti lo achanger. Même ni azo ayeke changer gbungo li ti ala na mbage ti mo na iri ti Jésus. E pensé que fade lo so lo peut ti si tongaso ape. Tant so ala yeke baa mo na ya ti auto ti mo. Tant so ala yeke baa mo na ndobe ti moto ti mo. Tant so ala yeke baa mo na ya ti da so mo leke. Lo yeke hon, lo yeke si ti vo da ni. Ah! Taa zo so laa ti lo leke da so. Fade ala yeke changer gbungo li ti ala na ndobe ti mo na iri ti Jésus. Ita, Paul, na ya ti mbeti ti Actes 28, verset 6. Hein? Actes 28, verset 6. Paul atambula. Apôtre Paul atambula lo si. De asara lo. Ala leke keke ti wâ. Aza, asara wâ, amu apere. Aza ayeke za wâ. Lo yeke chauffer tere ti lo na ni. Ka na ala sara accident. Ala sara accident na ya ti ngu. Mais azi ala, ala nager, ala kpe, de amu ya ala, il faut ala ga chauffer tere ti ala. Na temps ti hiver. Le temps so de ayeke daa, Paul asara wâ, wâ ayeke chauffer. Asi tour ti Paul, Paul ague ti mu apere ti ga ti bi na le ti wâ ni, Paul agbu ngbo. Yongoro ngbo arouler maboko ti Paul so, Paul abaa so, azo ti baa ndo so, ngbo na ngbo so ade ka mo so, c'est fini. Baa wo lo de mo, mo gbu tanga ti kuikuingo. Quelques instants, azo aku ti tene Paul akui. Na ya ti Actes 28, verset 6, ala yeke ku ti baa maboko, peut-être maboko ti Paul ayeke suku. Ala baa Paul tara kua. Zo kue ahinga ngbo so ade mo so awe. Atene koli so péché ti lo ahon ndo mbeni. Mo baa na ya ti ngu, a dû fâ prisonnier. So kue so Nzapa asara ala sauver. Aga si amu ala abi ala na ya ti ngu, ala nager. Azo ti atene a dû fâ ala, mbeni atene non, ala fâ ala, prisonnier abi ala na ya ti ngu. Encore, adi ka ni sigi awe, koli so encore. Titene lo gue lo baa ndo lo ke akolo gue ti gbu ngbo. So mara ti péché ti ala koli so lo sara. Koli so akpa sioni zo. Ala yeke ku ti baa kuâ ti lo. Mais ala ti baa ndo, ye oko asi na Paul ape. Mbeti ti Nzapa atene ala changer gbungo li ti ala. Ala changer gbungo li ti ala na ndö ti Paul. So ayeke Nzapa laa aga. So ayeke senge zo ape. Zo so e pensé que lo yeke kuâ, baa lo laa lo yeke na fini. E baa na ya ti mbeti ti Actes. Ita, na ya ti mbeti ti Actes 14, verset 11. Azo abaa Paul. Na ye so ala sara Paul, afoule, azo so gbani so ade kongo atene baa Nzapa aga na forme ti zo. Nzapa adescend, lo ga lo linda ya ti zo. Ngba ti miracle so Paul asara ala peut ti croire na ni ape. Azo ayeke changer avis ti ala ngba ti mo. Mo so azo ayi mo na kui. Tant so ala iri Paul na kuâ. Mo so azo ayi mo ti baa comment mo yeke ti. Azo aye ti baa chute ti mo. Ala laa ayeke ti. Mais Nzapa ayeke ya mo na nduzu titene achanger gbungo li ti ala na iri ti Jésus. Ita, e tene nyen? Hein? Esther, na ya ti mbeti ti Esther. Na ya ti mbeti ti Esther 4, verset 1 à 3, e baa ge. Hein? Mbeni zo airi lo tene Aman. So lo yeke kota officier ti roi. Lo décide ti tene lo éliminer ajuif kue. Azo kue ayeke baa na gbe ti lo ayeke baa. Mais Mardochée atene non, ni peut ti baa gbe ti mo ape. Tënë ti Nzapa atene mo kuku gi na gbe ti Nzapa ti mo oko. Mais mo de ti kuku na gbe ti mbeni zo ape. Lo za be na Mardochée atene bon, ni ke organiser tene ni fâ ala tout. Lo organiser tene lo fâ ala tout. Mais tant so Esther a commencé na ya ti sambela. Esther a commencé ti sambela. Esther a commencé ti sambela. Esther a commencé ti sambela. Na ya ti Esther 7, verset. I baa na basi à partir Esther 7, verset 10. Aman. So lo mu fade décision so roi ayeda asigné ti tene ague afâ juif. Gbungo li ti lo so lo écrire na ya ti papier achangé. Tant so ajuif akoma ti sambela. Tant so a Mardochée na Esther akoma ti sambela. Gbungo li ti ala achangé. Ala so fade lo déclarer a Mardochée na kua. Nzapa a élever Mardochée. Nzapa apositionner Mardochée. Mardochée awara récompense. Esther so si koli ti lo abaa ndo na mbage ti lo ape, koli ti lo fadeso abaa ndo na mbage ti lo. Ajuif so si adéclarer afa na kua. Ajuif fadeso la si akoma ti maltraiter adversaire ti ala. Ye oko ayeke si na mo ape. Ni la Nzapa atene mo gi be ti mo ape. Zia be ti mo aduti kpo. Tënë ti ni yeke na mo, ni girisa mo na ya ti situation so ape. Iri so azo asara na ndö ti mo so, ala yeke changer gbungo li ti ala na mbage ti mo. Façon so azo abaa mo na ni so, ala yeke changer gbungo li ti ala na mbage ti mo. Ala tene, iri ti mo ayeke nyen? Iri ti mo ayeke nyen? Zo ti kobela. Iri so ayeke changer, tango so Nzapa aga ti mu na mo guérison. Ta lo so lo duti guéri. Lo so lo peut ti du ape, tango mbo, mais décision ti ala ayeke changer. Lo so lo peut ti wara ye, tango so ala koma ti baa mo na ya ti Rolls-Royce ti mo, ala baa mo na ya ti limousine ti mo, ala ga ti baa mo na ya ti Lamborghini ti mo, ala yeke changer décision ti ala na iri ti Jésus. Ita, azo so si a organiser fête na ya ti mbeti ti Jean. I baa so Jean 2 verset 5. Ala yeke organiser fête. Be ti ala ayeke gi ala. Vin ahunzi awe, e yeke sara tongana nyen? Akota invité la aga, akota zo la aga. Ala yeke sara tongana nyen ti tene e mu na ala vin? Kota kamene asi awe. Fade e yeke sara tongana nyen? Nzapa atene ala gi be ti ala ape. Maria si atene ala duti kpo. Ala ma tënë so kue lo tene na ala. Tënë so Jésus atene na ala, ala ma, ala duti kpo. Fade azo ayeke changer décision ti ala. Ambeni azo atene e yeke baa, fadeso fête ti ala la araté awe. E baa comment vin ahunzi awe. Fade ala yeke sara nyen? Azo akoma ti tene tënë na ndö ti ala. Azo akoma ti critiquer façon ti organisation ti ala. Mais tango so ala ma na be na Jésus, Jésus atene ala zia kota ta-wa na sese. Ata-wa ti sioni so, ata-wa ti yambi. Ala zia na sese, ala tuku ngu na ya ni. Ngu ni atourner aga vin. Azo achanger décision ti ala. Jusqu'à chef ti organisation ni, patron ti ala, zo ni so si aorganiser so kue achanger décision ti lo. Atene me ala wara nzoni vin ni so na ndo wa? Ala wara nzoni vin ni so na ndo wa? Parce que ni ma atene vin ahunzi awe. Me ala wara ti so na ndo wa ala ga na ni? Ala changer décision ti ala, so azo achanger décision ti ala na mbage ti aorganisateur. Ayeke tongaso azo ayeke changer décision ti ala na mbage ti mo. Situation so mo na ya ni so, a iri mo atene mo yeke ye oko ape. Atene ti mo ahunzi awe. Tënë so azo atene la. Mais même azo so ala yeke changer décision ti ala na mbage ti mo na iri ti Jésus. Ita, nyen la e yeke sara nyen ti tene e duti na ya ti mbeto ape? Mo ma, kozo ni faut e duti na mabe na Nzapa. E duti na mabe na Nzapa. Mo ma, tongana Abraham, Romains 4:18. Abraham abaa état so lo traverser ape. Baa situation so mo traverser ape. Abraham ngu ti lo ayeke hon. Mo ma, ngu so lo na ni so, science atene lo peut ti du ape. Ngu ti lo ahon awe. Mais Abraham abaa état so ape, Abraham abaa ndo na mbage ti Nzapa. Lo sara mbeto ape. Et jusqu'à ce que lo ga baba ti gba ti amolenge. Baa situation ni ape. Baa kobela ni ape. Ayeke te, oui, ayeke so. Mais ayeke so ape, Nzapa ayeke zi mo na ya ni. Nzapa ayeke capable ti zi mo na ya ni. Nzapa ade ti tene tanga ti tënë ti lo ape. Baa situation ni ape, ngu ti mo ayeke hon, mo wara diplôme. Mais kua ni mo yeke sara lawa ti tene mo gue mo vivre na ni? Nzapa ayeke capable ti tene achanger situation ti mo. Décision so azo atene na mbage ti mo, ti mo ahunzi awe. Mo ma, ndani nyen ti lo gue sara même école? École ti lo sara so aproduire nyen? Mais ala yeke changer décision ti ala atene non, école ayeke bien. Tongana lani ni kue ni gue tongaso ka ni kue ni sara kua ta ti so, kua so Nzapa ayeke mu na mo so, ayeke kua so ayeke changer décision ti azo na iri ti Jésus. Ita, use, alingbi e hunda Nzapa na lege ti sambela. E baa na Philippiens 4 verset 6. Atene e gi be ti e ape na ya ti ye kue. Zia si e hunda Nzapa na lege ti sambela. E fa bibe ti e na Nzapa na lege ti sambela. Et na lege ti sambela, nga na gondango Nzapa. Et fade Nzapa so si nzoni be ti lo ahon kue, fade siriri ti Nzapa ayeke bata bibe ti i lakue lakue na iri ti Jésus. I gi be ti i ape. Na lege ti sambela, gue na lege ti sambela ti hunda na Nzapa. Et fade Nzapa ayeke mu na mo ye so be ti mo aye. Et nga décision ti azo si ala mu na mbage ti mo, gbungo li ti azo so ala mu na mbage ti mo so ayeke changer na iri ti Jésus. Ita, i ngba lakue na ya ti mabe. Nzapa agirisa mo ape. Nzapa, le ti Nzapa angba ti baa ndo na mbage ti mo. Et Nzapa ayeke sigi na mo na ya ti situation so, tongaso si mo lingbi gonda lo. Et Nzapa ayeke kanga yanga ti awato, sioni tënë so ala tene ti sioni na ndö ti mo so, ala yeke changer décision ti ala na iri ti Jésus. Zia si grâce ti Nzapa angba na i kue. Ndoye mingi, zia si Nzapa abata i, i ngba na yenga ti peko, fade i yeke témoigner. Espérant, espérant, i girisa ape, i ngba lakue na ya ti beku, fade i yeke témoigner na iri ti Jésus. Ciao, i ngba nzoni, merci.